E, taki tafiti o fenua. Taki tokolua ka filigi mai luga i fenua. Fakaasi ei, taki tapa o matatou tenei. Ko te tafiti. Now we are going to display the traditional wrestling. Tafiti tau,